الجيش مشى عند سيارة الإسعاف. في سيارة مولعة، أبصر إذا فيها حدا ولا لا. هسه وصلت الإسعاف عندها. اللي ما رضي في الذل ما بتعيط عليه. والله العظيم ما بتعيط إلا علينا إحنا اللي رضينا في الذل. هجموا تقريبًا أكثر من 200 مستوطن مسلحين. هجموا على الدور، حرق دور، حرق سيارات، بسلاحهم، مش بالحجار، بالسلاح. أنا كنت موجود من البداية هان. هجموا بالسلاح. إجا جيب جيش، إجا شاف الحدث من هان بالضبط. شاف الحدث وظل طالع باتجاه المستوطنة خارج البلد. ما منعهم ولا أي إشي الجيش الإسرائيلي، بالعكس هو اللي داعمهم. والمستوطنين لغاية الآن. الدور برضه جوا محروقة بالكامل. لجوا شوي محروقة بالكامل. أختي وجوزها في الدار، سامعين صوت ودخنة، طالعين، لهم صار المستوطنين هاجمين وكاشفين الغطا عن السيارة المرخصة، صار بولعوا، مطبشينها، بولعوا في جراس البابا، طالعين يصيحوا ويضربوا عليهم. بحسابهم هم عرب. حسبوهم يعني الشباب، وصاروا يطبشوا في القواوير اللي عندها، ويطبشوا في البرندات، وصارت تصيح. طلعوا فزعوا هيك.